Hey, gooden Dach, nu sent wie trigj. Vondoag well ekj die mol eene Froag froagen. Hast du een Afkot? Weetst du, waut een Afkot es? Weetst du, waut een abogado es? Ooda weetst du, waut een lawyer es? Aus mank Dietsche, mank ons Dietsche, wie haben nich soo väl, daut wie wudden soont jehaut haben, ooda soo väl met soont jeschauft haben. Oba enne latste Joaren, dan, like, sent doa aul een Deel, waut doa met jeschauft haben. Un sommje Städen, like, sent doa soone, dee jlikjen sea een abogado to haben, jo? Een Afkot. Doa sent Städen, wua see een Afkot betolen doonen, toom daut dee fa an schaufen deit, jo? Un daut dee fa an enstonen deit. Daut es waut een Afkot deit, nich soo? Een Afkot kaun Papieren oppmoaken, een Afkot, dee kaun Dinja oppstalen un daut, wan daut dan ver een Rechta kjemt, daut es een Dinkj, waut de Rechta aunerkjanen deit, nich soo? Kjanst du soont? Goot. Ekj kjan soont. Ekj hab never met soont to doonen jehaut, oba ekj weet, waut daut es. Mank enjelsche Menschen es daut sea, sea huach aun. Mien Rajcht, un ekj kaun sajen, waut ekj well, un ekj kaun doonen, waut ekj well, un dit un daut un jant, un wan nich, dan woa ekj mienen lawyer aunnämen, un dan woa wie die mol suen, un aules un daut. Soo, nu wan wie weeten, waut een Afkot es, een Afkot, waut dän siene Oabeit es, dan well ekj die mol dise Sach froagen. Hast du Jesus aul aunjenomen aus dien Rada un aus dien Heilaunt un aus dien Afkot? Weetst du, daut daut Himmelrikj schauft krakjt soo staut? Wan du hia opp Ieed wäm hast dootjemoakt un du hast waut Dinja jestolen un du kjemst ver een Jerecht un de Rechta, dee sitt die doa un dee woat rechten. Wan du bloos Dinja sajen es, jo, oba kjikj mol, ekj hab, jo, ekj hab eenen dootjemoakt, jo, ekj hab een Dinkj jestolen, oba kjikj mol, ekj hab aul daut äwrje von mien Läwen, hab ekj nuscht jedonen. Daut wudd mie wel aunstonen. Ekj meen, ekj sie een feina Mensch, ekj sie een gooda Mensch. Ekj hab bloos eemol jestolen, bloos eemol wäm dootjemoakt, bloos eemol wäm domm jesajcht. Oba daut saul soo lang trigj, ekj sie een feina Mensch, jo? Ekj saul die doch fein sennen. Kjikj mol, ekj sie jieda Sindach enne Kjoakj jewast. Un jo, latst eemol wia ekj nich, oba jo, jieda Sindach sie ekj enne Kjoakj, jo, ekj sie een feina Mensch, jo? Ekj trakj hia nich mea soone korte Bekjsen aun un soone korte Hamden aus jane aun, ooda soo staut. Oba jo, ekj sie een feina Mensch, nä? Waut wudd de Rechta to die sajen? De Rechta wudd to die sajen, du hast eemol jestolen un eemol, waut emma daut es, eemol jestolen, ooda eemol wäm dootjemoakt, waut emma daut es. Eemol jeloagen, eemol waut metjenomen, waut nich dient es. Dan best du schuldich. Dan best du schuldich. Un dan es daut doa noch opp, waut hee dan die fa eene Strof jäwen woat. Daut es tweschen die un dän Rechta. Met dän kaust du nuscht utoabeiden. Wan de Rechta waut sajcht, soo es daut. Oba wan du nu eenen Afkot hast un de Afkot kjemt dan aun un du latst dän Afkot opp diene Städ no auntwuaden un räden met dän Rechta, dan jeft daut soont, wua de Rechta no horchen deit. Dan jeft daut soont, daut de Rechta noch mol eene aundre Enstalunk haft äwa die, jo? Soo, woo jleefst du daut dan, wan du woascht nom Himmel komen, du woascht ver dän Rechta stonen, daut de Rechta, dee woat no die kjikjen un dee woat sajen, ah jo, ekj kaun sajen, du best een feina Mensch jewast. Soont jeft daut nich mol. Daut soont jeft daut nich mol. Wan du dien Läwen vondoag nich äwa dän jefst un du latst daut oppstalen von dän Afkot, von Jesus. Un daut Jesus sien Bloot äwa dee Dinja äwaschriewen deit, waut du jedonen hast. Un hee strikjt daut wajch. Dan woascht du nich bie dän Rechta verbie komen. Soont jeft daut nich. Eemol jestolen es schuldich. Eemol jeloagen es schuldich. Eemol wua wäm waut domm jesajcht, dan es schuldich. Du kaust die nich wajchdreien. Du kaust die 100 Dinja goot jedonen haben un een Dinkj schlajcht. Daut meent, daut es aules schlajcht. Daut es aules schlajcht. Wie sent soo schrakjlich faust opp dise Welt. Ons haben goot, ons haben goot, ons haben goot. Daut Launt, daut Business, daut haft mie nich goot vehaundelt. Dan mott wie een Afkot haben. Oh, daut woat mie feiten. Wuarom woascht du een Afkot haben? Wie sent soo schrakjlich hinja aun een Afkot. Daut es ons noch krakjt doonen, waut daut kosten deit. Oba wie wellen onbedinjt daut Jelt spenden, daut ekj woa mien Rajcht haben un mien Wajch haben. Un wan uk dee gaunze Tiet du nuscht to sajen hast un du nich eemol bie dän Rechta deist dien Mul oppmoaken, daut deit de Afkot. Wie sent sea wellich een Afkot auntonämen opp dise Ieed. Oba wan et nom Himmel kjemt, no daut Himmelsrikj kjemt, dan woa wie soo wiet aufbliewen von dän Afkot aus mäajlich, nich soo? Jesus sajcht, trachtet am ersten nach dem Reich Gottes. Daut es waut wie sellen doonen. Wan du dien Läwen no Jesus äwajefst, dee sien Bloot doa äwastrakjen deit, äwa daut Schult. Un du jefst daut aula no dän, un Gott, un du kjemst bat aun Himmelsdäa. Un dee Rechta, dee doa nopp kjikjt, daut jeft een aundret Bilt. Du darfst doa nich twiewlen, daut daut, waut doa utjestrakjt es, daut daut nich woat jelich sennen. Daut brukt bloos, daut du dien gaunzet Läwen hia opp dise Ieed no dän Afkot jäwen deist. Dee heet Jesus. Jo? Woa wie daut mol soo wieda doonen, jo? Woa wie ons dän mol hanjäwen un dän siene Oabeit em Wieet talen, no waut aul daut äwaje waut en dise Welt es, aul daut Schwienarie, aules waut, daut woat ons nich mea wichtich sennen. Hab een scheenen Dach.